«Бир бүдүрүлге» деп губернаторнуң төлевилелдериниң түңнелдерин үндүрген делгелге-ярмарка «Сүбедей» спорт комплексинде ажыттынган. Чазак Даргазының бирги оралакчызы Владимир Фалалеев, көдээ ажыл-агый сайыды Сергей Огнев болгаш Чазактың комиссия кежигүннери кожууннарның делгээн продукциязы-биле танышкан. «Бир суур, бир бүдүрүлге» деп губернаторнуң төлевилели эгелээнден бээр ийи чыл болган. Бо үениң дургузунда күрүне деткимчезин алгаш, боттарының бүдүрүлгелерин ажыдып алган сайгарлыкчылар продукциязын мында делгээн. Ажыл-агыйын элээн сайзырадып алган дуржулгалыг сайгарлыкчылардан аңгыда чаа эгелеп чоруурлар-даа бар. А кол-ла чүве делгептер, сайзырадыптар хире продукцияларны бүдүрүп үндүрүп эгелээни болур. То есть администрация вот конкретно этим вопросом озадачена? Да. Сүт, эът, далгандан кылган аъш-чем аймаандан аңгыда ыяштан чазаан сандайлар, столдар болгаш өске-даа бажың херекселдери, тудуг материалдары дээш чүнү чок дээр. Тес-Хем кожуунда «Тыва кидис» деп кызыгаарлаттынган харыысалгалыг ниитилел ажыттынгаш, бир ай безин четпээн. Ындыг-даа болза, дүктен даараан тоннар, сыраан ширтектер база кидистен даараан чымчак идиктер, дыдып каан хой дүгү дээш элээн каш бараанны делгээн. Бо идикти даарап турар кижи, ажыы-биле чугаалаарга, тыва интеллигенцияның идиин даарап турар. Ол чазак даргаларының, бо кижиниң даараан идиктерин кедип чоруур кижилер хөй болуп тур. Ам чаар бо-ла чүүлдер шупту утка-шынар аайы-биле, бистиң Тес-Хемниң мастеривис ам тыва ёзу-чаңчылдарны билир болгаш, шуптузун бо мынчаан даараан ол-дур. Бо тыва чонак киирге, көрүң, бо чүвениң караа 16 турар. Карак бүрүзүнүң даарашкызы 16 турар дээн чүве, ындыг утка-шынарлыг турар болуп тур. А бо дээрге шупту бо хой дүгүнден кылып каан тыва тоннар болгаштың, шупту черле ам чылыг болгаш эптиг, өтпес. Чаъска өдер болур болза, буквально 10-15 минута эътке кедип болза, ол кургай бээр чүве, хой дүгү болгаш. Чиик база, шык база чок. Кадыкшылга база эки дийин але. Тывада билдингир апарган «Бай-Хаак Аква» деп арыг сугну савалааш тарадып турар Таңдының Бай-Хаакта «Соян» деп арат-фермер ажыл-агыйының бо чылын түңнелдери багай эвес болган. Суксун аймааның хевирлерин көвүдеткен болгаш, бүдүрүлгезин калбартып, эът кылыгларын бүдүрүп үндүрүп эгелээннер. Шупту катай-хаара 35 хире наименование мында эккелдивис. Бир дугаарында болза полуфабрикаттар, доңуруп каан полуфабрикаттар, мында ам шуптузу бар черле, эъттен кылган, ыштап каан ужа, төш болгаштың ыштап каан хан, бүгү-ле деликатестер дийин але. Эки чүвевис болза бо чылын ассортиментин элээн улгаткан бис. Ында болза шайлар аймаа безин беш аңгы апарган, газировкалар база беш аңгы апарган, квас база бар. Оон ыңай бир солун чүвевис болза, шиповникти болза чаа-ла үндүрүп эгеледивис. Ону болза ам бо чоокку хүннерде төндүрүпкештиң ажылын, ооң соонда өске хамык оът-чимистен база үндүрер деп бодап тур бис. Чүнү холуп турарыңар? Какаолуг сгущёнка. Какао. Тыва далган арыг болгаш ижин-баарга хора чедирбес, тыва чоннуң шаг-төөгүден бээр чип келген чеми. Далаш ажыл-чоруктуг кижилерге бо чемни белеткээр сорулганы аныяк сайгарлыкчы Айыжы Иргит салган. Далганның суук болгаш кадыг хевиринге янзы-бүрү холуксааларны немеп тургаш, кылып бээр. А ооң чанында божадан кылган тыва мороженоени делгээн. Бистиң бо бүдүрүп турар продукциявыс арыг продукция болуп турар дийин але. Чүден кылган ол? А, божадан кылып турар бис. Дыка хөй магазиннер баштай чигзинип турду. 20, 30 эккелиңер дээш чигзинип турду. Ам шуут 100-тү эккелиңер дээр апарган. Магазиннер дыка хөй хүлээп ап турар апарган. Ам ТВЦ-де база бир точкалыг бис. ТВЦ-де точкавыс, хүнде-даа 100, 150 хире чой баар хүнде-даа. Божаны кайыын ап турар силер? А, бо бистер бо божаларны болза ветеринария эртип каан малчыннардан ап турар бис. Чаа-Хөлдүң бодунда болза бүдүрүп турар барааннарны эккелген бис. Колдуунда бистиң-даа өрттүр болза, мында сүттен бүдүрген продукцияны болза эккелген бис. Оон мында кожуунувуска дем берип турар болза, чиңге-тараавысты, чиңге-тарааның аңгы-аңгы кылыр-кылыр, кандыг-кандыг аңгы-аңгы предметтер-ле. Оон кол брендивис болза, бистиң база бирээ брендивис болза Ажыг-Суг аржааның. Тожу кожууннуң төлээлери тайга-таңдының кадын, тооруун, балыын болгаш эм оъттарын делгээн. А бии-хемчилер арыг, нитраттар чок картофельди тарып өстүрерин планнап турарлар. Картофельден 200 ажыг аъш-чем аймаан болбаазырадып болур. Аъш-чем аймаандан аңгыда делгелгеде даараан идик-хеп, янзы-бүрү тудуг материалдары делгеттинген. А кол-ла чүүл Тываның климадынга тааржыр идик-хеп, кадыкка хора чедирбес аъш-чем болгаш чоннуң хереглелин өөренип тургаш сайгарлап турарлар бар. Ынчалдыр келир чылын кандыг угланыышкыннарны сайзырадыры бо чылдың түңнелдеринден билдинер ужурлуг. Лара Хомушку, Николай Чамьян, «Медээлер», Тыва черде.